Hai, leitlun minung hi a mak ka ti. Kan nui pum sung sin kan hung semsuak ih kan semsuah ni ihsin kan thih ding ni hi nikhat hnu nikhat kan rak naih vivo hi a rak si. Ziang tikah kan thi ding ih ziang ti vekin kan thi ding ti len kan thei si lo. Na ruat ve maw? Tuiṭum India vanzam cang sual ih ruangih mithi pawl hin hi vek thu hi a ruat dan an thiam ve ding nain, asinain an hmailam thu an thei lo a si. Thei hai sehla hi vanzam ah tla hin an to ka zum lo. Khual tlawng lo tla in an um phah kei cu ti aw. Asinain milai hi kan hmailam thu kan thei lo ṭheu. Kan hrangah ziangha thil thupi bik si ding? Vun zoh hnik sehla an sumpai hi a va tam ve. Thlanhri bak sen suak ih he le hnik ti ih sumpai an khawlmi pawl, an ṭuansuahmi pawl tla hi an fehsan men ti aw, an pam hmai lo maw si ka ti. Hi tluk sumpai tam hi. Hi sumpai neitu hin a nundam lai ahcun a hnangampi tla a si thei, asinain a thih tikah a som thei lo. Hi sumpai hi ziangti vek harsatnak tongin le bang zetin ih hmuh khop lo le hnaṭuan bang cau zet cingih a ngahmi sumpai a si thei. Asinain a hrangah ṭhathnemnak a nei nawn lo. Zawi hrangah saw hi sumpai hi a khawl ding? Nitin kan nun ah hin leitlun hlawn thilri, sum le saw, neih thinglung, sui le ngun pawl kan duh dan hin kan thinlung hi in uk tuk maw? Kan nun in uk tuk maw? Kan hrangah a ṭulmi cu an si ko ve, asinain kan hrangih thil thupi bik an si lo ti hi thei fiang dingin hi zuknung kan zohmi hin ruahnak thar in pek fingfing ka beisei. Kan hrangah zumtu pawl cun beiseinak nung pakhat kan nei. Cumi cu kan thih hnu kan thlarau kumkhua nunnak kan ngah ih hnangamte ih Jesuh Khrih ih kan ṭhumawk dingmi khi a si.